Ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na nchqueeⁿ na nntsꞌaa ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ. Luaaꞌ nleijndyuuya mensajewaañe. Ee ñequiiꞌcheⁿ na nleiꞌnaaⁿya ñꞌoom na nchqueeⁿ, na nchqueeⁿ, na nchqueeⁿ, na nchqueeⁿ. Ñequiiꞌcheⁿ na matsonaꞌ ticwintqueeⁿꞌyoꞌ, ticwinchqueeⁿꞌ, queⁿndyuꞌ, cjooꞌ tsꞌomꞌ. Ñequiiꞌcheⁿ ñꞌoommeiⁿꞌ. Sa̱a̱ ticomeintyjeeꞌ majuuti ñꞌoom. Segunda Tesalonicenses capítulo 3, ndoꞌ nleiꞌnaaⁿya versículo 13. Nleiꞌnaaⁿya versículo 13 ñequio 14, ñewe versículo nleiꞌnaaⁿya, tomti na nljooꞌ nquia̱a̱ⁿya xuee jeꞌ. Macaⁿnaꞌ na nlꞌuuya nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jom nntseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya cwitsjoomwaañe ñequio ljeiiwaañe. Ndoꞌ mayuuꞌ xuee jeꞌ na tquio̱o̱ya tilꞌue tsꞌo̱ⁿya nnꞌaⁿya na nleiꞌnaaⁿya tomti na nleicꞌuaa na cwilañꞌeeⁿ ndyueeya quio ñꞌoomwaañe, ndoꞌ xeⁿ jnda̱ jeꞌ na nntseilcwa̱a̱ꞌa taꞌnaⁿ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na jlaꞌno̱o̱ⁿꞌa. ꞌNaⁿ na macaⁿnaꞌ na juu ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya jeꞌ, waa ꞌnaⁿ na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa chaꞌ na xeⁿ jnda̱ jeꞌ na tseilcwa̱a̱ꞌa jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya chjoowiꞌ. Nlꞌuuya nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jom ndioꞌnaaⁿñe naquiiꞌ nquia̱a̱ⁿya, naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya horawaañe. Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na maꞌndiꞌ na ndye cañoomꞌluee, Ta, cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueeꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom na ya ꞌnaⁿꞌ na nleiꞌnaaⁿyâ naquiiꞌ xuee jeꞌ na tquio̱o̱yâ. Quianlꞌuaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mañequiaꞌ na wanaaⁿ na nntꞌua̱a̱yâ nnoomeiiⁿñe na chonaꞌ ñꞌoom na ya ꞌnaⁿꞌ, Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Horawaañe lꞌue nꞌo̱o̱ⁿyâ na ꞌu nntseijndo̱ꞌ tsꞌom cwii ndoꞌ cwiindyô̱ na squia̱a̱yâ ñjaaⁿñe, naⁿnom ndoꞌ naⁿlcu, chaꞌtso nnꞌaⁿ na ndyuandye na ñꞌeeⁿ naquiiꞌntaaⁿyâ. Quiaꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na ticweꞌtsꞌiaaⁿꞌndyo̱ na nleiꞌnaaⁿyâ ñꞌoom na ya waañe, ndoꞌ niom ꞌnaⁿ na neiⁿncooꞌ na matseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ xuee jeꞌ, cwaaⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaatya̱a̱yâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwaaⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nchuuꞌti chiuuwaa na nntando̱o̱ⁿꞌâ naquiiꞌ na mꞌaaⁿyâ tsjoomnancuewaañe. ꞌU cjaa na caꞌmo̱ⁿꞌ nda̱a̱yâ, cjaa na catseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueeꞌ Ta ntyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoom na ya waañe na nleiꞌnaaⁿyâ xuee jeꞌ. Quianlꞌuaꞌ Ta na mañequiaꞌ na wanaaⁿ na cwitꞌua̱a̱yâ ñꞌoommeiiⁿñe ndoꞌ cwintyꞌiaayâ chaꞌtso ñꞌoom na cwitꞌmo̱o̱ⁿnaꞌ. Catseineiⁿꞌ nda̱a̱yâ Ta ntyja ꞌnaaⁿꞌ ljeiiwaañe ñequio Espíritu na cwiluiindyuꞌ chaꞌ na joꞌ ya cwilajndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ, chaꞌ na joꞌ ya nñequiaanaꞌ na teiiⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ xuee jeꞌ ñequio ñꞌoommeiiⁿ na cwilaꞌnaaⁿyâ, Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na cwitaaⁿyâ, jndye na quianlꞌuaꞌ Ta na mandiꞌ chaꞌtso nmeiiⁿñe. Caluii Padre Santo, ee cwilꞌuuyâ nmeiiⁿ Ta ndoꞌ cwitaaⁿyâ nmeiiⁿñe ñequio xueeꞌ mañejuu Jndaꞌ Jesucristo cwentaayâ. Amén. Queⁿꞌyoꞌ cwenta ꞌñeeⁿ juu tsꞌaⁿ na tiñetseicanda̱ ñꞌoom na cwilꞌuuyâ nda̱a̱ꞌyoꞌ nacjooꞌ cartawaañe. Cwilandiiyâ ꞌo na tilaquiiꞌndyoꞌ ñꞌeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ chaꞌ nlcoꞌtianaꞌ ntyjeeⁿ. Nleinda̱a̱ꞌndyo̱ na nleiꞌnaaⁿya versículo 15, matsonaꞌ: Sa̱a̱ ticꞌomndiaꞌndyoꞌ ñꞌeⁿñê, ꞌo calajndo̱ꞌyoꞌ tsꞌoom chaꞌxjeⁿ cwii tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ. Aa cwilꞌuuya amén? Ñꞌoom na tꞌmaⁿ nnꞌaⁿya na lꞌue tsꞌo̱ⁿ na nntjeiiꞌa nacjooꞌ ljeiiwaañe, yuu na matsonaꞌ luaañe: Ndoꞌ ꞌo nnꞌaⁿya, cwaaⁿ ñꞌoom matseineiⁿnaꞌ jeꞌ? Ticwintqueeⁿꞌyoꞌ, juu ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya, ee xeⁿ na ja nncwaxꞌa̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ cwitsjoomwaañe, nncwaxꞌa̱ aa ntqueeⁿ ꞌo, ꞌo nnduꞌyoꞌ tjaꞌnaⁿ. Tintqueeⁿ jâ. Tintqueeⁿꞌyoꞌ na nndiya ee cwileicꞌuaa cwinduꞌyoꞌ tintqueeⁿyâ. Nco nꞌo̱o̱ⁿyâ, neiiⁿyâ, teiquiuꞌ jaaⁿcheⁿ ñequio̱o̱yâ, sa̱a̱ choluiꞌ ta̱a̱ꞌ watsꞌom. Jndeiti xuee jeꞌ ayuno waa, jaaⁿcheⁿ tquio̱ jâ. Sa̱a̱ ꞌu ꞌnaⁿ cꞌoomndyuꞌ ñjaaⁿ nntseinaaⁿndyuꞌ watsꞌom, tintqueeⁿ jâ. Joꞌ na nndii tsꞌaⁿ, nleicꞌuaa tinchqueeⁿꞌ. Sa̱a̱ ñꞌoom na matseineiⁿ ljeiiwaañe, ticwintqueeⁿꞌyoꞌ na cwilꞌaꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ? ꞌNaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, candyeꞌyoꞌ nnꞌaⁿya. Ñꞌoomwaa nleitiuuyanaꞌ ndoꞌ nntjeiiꞌa ñꞌoom. Yuu na matsonaꞌ na ticwinchqueeⁿꞌ na nntsaꞌ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Nnꞌaⁿya, nchii na cwitio̱ñꞌo̱o̱ⁿya, ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ, nnꞌaⁿ na nlꞌa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, tileiliuuya joona. Sa̱a̱ joo nnꞌaⁿ na nlꞌa ꞌnaⁿ na tia jeꞌ, chiuuwaa cwintyꞌiaꞌyoꞌ? Joꞌ tiwantyꞌiaandyo̱. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na tiñelꞌa nnꞌaⁿ, joꞌ tsꞌiaaⁿ na tichaꞌtso nnꞌaⁿ ñelꞌana yuu na ya. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na nchii chaꞌtsondye nnꞌaⁿ caꞌndyetona ꞌnaⁿ tisꞌa. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ꞌnaⁿ na tia, joꞌ tijndeiꞌnaꞌ ñelꞌa nnꞌaⁿ, sa̱a̱ nnꞌaⁿ na nlꞌa ꞌnaⁿ na ya jeꞌ maqueeⁿ cwenta jeꞌ. Tiñelꞌana. Sa̱a̱ chaꞌna cwaaⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ na ya na macaⁿnaꞌ nntsꞌaa tsꞌaⁿ? Xeⁿ na ja nncwjeꞌya ncuee ꞌnaⁿmeiⁿꞌ nnꞌaⁿya, nmeiiⁿ jndye joonaꞌ. Ndoꞌ meiiⁿ hasta maaⁿndyo̱ xuee jeꞌ na nlana̱a̱ⁿya na waa cwii, na waa cwii, na waa cwii, na waa cwii, nmeiiⁿ cwilꞌa nnꞌaⁿ, nmeiiⁿ cwilꞌa nnꞌaⁿ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta ljeii na cwilaꞌnaaⁿya matsonaꞌ: Ndoꞌ ꞌo nnꞌaⁿya, ticwintqueeⁿꞌyoꞌ na cwilꞌaꞌyoꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Juu ljeiiwaañe titseineiⁿnaꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na tyooꞌlayuꞌ, nnꞌaⁿya, queⁿꞌyoꞌ cwenta. Ljeiiwaa matseineiⁿnaꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ na maxjeⁿ cwilayuꞌ. Mꞌaⁿ we nnom na nchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ. Catyaꞌa versículo 12, nnto̱o̱ꞌa versículo 11 ñequio 12 joꞌ na ndye. Matsonaꞌ luaañe, queⁿꞌyoꞌ cwenta: Sa̱a̱ cwindya̱a̱yâ na ñꞌeeⁿ ntꞌomndyoꞌ ꞌo na tiquilꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ. Cweꞌ cwiqueⁿndyoꞌ na cwitiiꞌndyoꞌ ljoꞌ na machꞌeenaꞌ ntꞌomcheⁿ ntyjeeꞌyoꞌ. Nda̱a̱ nnꞌaⁿ na nmeiiⁿꞌ mꞌaⁿ, ncꞌe najndeii na matseixmaⁿ Ta Jesucristo cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿyâ ndoꞌ cwijñoomꞌ ndyueeyâ ꞌo na calꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ na nntantjomꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo. Luaꞌ cwiicheⁿ ñꞌoom. Cwati ndyo cwilꞌuuya. Amén. Sa̱a̱ cwilue nnꞌaⁿ na ljeiiwaañe, sa̱a̱ cwindya̱a̱ya, ljoꞌ ꞌnaⁿ cwindyena. Cwindya̱a̱ya na ñꞌeeⁿ ntꞌomndyoꞌ ꞌo, ljoꞌ ꞌnaⁿ cwilꞌaꞌyoꞌ. Tiñelꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ, tiñelꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ. ꞌO cweꞌ neiⁿncooꞌ nquiuꞌyoꞌ na cwitiiꞌndyoꞌ ñꞌoom ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ, chaꞌ na ntyꞌiaꞌyoꞌ aa nncwjiꞌnaꞌ, aa nncjuꞌñenaꞌ chjoowiꞌ, aa nluiꞌ chjoowiꞌ sꞌom, chaꞌ na joo nleilꞌueeꞌndyo̱ jeꞌ. Nnꞌaⁿ na nmeiiⁿꞌ mꞌaⁿ, matso juu Pablo ñjaaⁿñe, cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya ndoꞌ cwijñoomꞌ ndyueeya naⁿꞌñeeⁿ calꞌana tsꞌiaaⁿ chaꞌ nntaꞌntjomna ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ joona. Na majeꞌndyo̱ tiempo na mꞌaaⁿya nnꞌaⁿya macwileicꞌuaa ntyja ꞌnaaⁿꞌ partido, queⁿꞌyoꞌ cwenta. Ñꞌoom na ya ntiiꞌñe tsꞌaⁿ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ ncꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ, cantyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ tsjoomꞌ tsꞌaⁿ, nnda̱a̱ nntseixuaa tsꞌaⁿ ñequio xjo, quioꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, ñjaaⁿ nlaljeii ncueꞌyoꞌ, tsꞌaⁿmꞌaaⁿñe nlꞌaaya lasio nacjoomꞌm, maxjeⁿ jom nncjaⁿ tsꞌiaaⁿ, maxjeⁿ jom ya nntsꞌaⁿ, maxjeⁿ jom. Tmaaⁿꞌwaañe yuu na cwilajomndyoꞌ, nacjooꞌ na chaꞌtso na cwileicꞌuaa nnꞌaⁿya, mawaxꞌa̱ya ñꞌoomwaañe. Tsꞌaⁿ na nncameintyjeeꞌ ndoꞌ nleicꞌuaa ꞌndyoo na nntseitjoom nnꞌaⁿ, aa cwilatiuꞌ ꞌo na matseitioom na mayuuꞌcheⁿ ee na tsaⁿmꞌaⁿꞌ ya nntsꞌaa, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na tinchqueⁿꞌ ndoꞌ nñequiaaⁿ tiempo na nntsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿwaꞌ. Ee ljoꞌ ndyo tsoñjeeⁿ nnꞌaⁿya. Meiiⁿ xeⁿ na nndye na, meiiⁿ xeⁿ na nleilioꞌndyena, ee mayuuꞌ nchii cweꞌ ñꞌoom. Xeⁿ na jndye tsꞌaⁿ na seiljeiⁿ xueeꞌ, jom nncoꞌñoom 15000 cwinaⁿnaꞌ, 20000, 25000, 30000, hasta 40000, hasta na tjaticheⁿnaꞌ. Xeⁿ jnda̱a̱ꞌ cwanti ciento tsꞌaⁿ seiljeiⁿ xueeꞌ, xeⁿ jnda̱a̱ꞌ cwanti meiⁿ tsꞌaⁿ seiljeiⁿ xueeꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na nncjomeiⁿñjeⁿꞌ jeꞌ na cꞌuaa ꞌñom na nntseitjoom nnꞌaⁿ, na matiiꞌñe ñꞌoom, meiⁿ ticaⁿnaꞌ na nntiiꞌñe tsꞌaⁿ, ndoꞌ meiⁿ na chonaꞌ ndiaꞌ, jom machꞌeⁿ tsꞌiaaⁿwaꞌ ee ljoꞌ ꞌnaⁿ ndyo cwilꞌuuya. Ee tsoñjeeⁿ nncoꞌñoom. Jeꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseineiⁿnaꞌ nda̱a̱ya. Matsonaꞌ, sa̱a̱ cwindya̱a̱ya na ñꞌeeⁿ ntꞌomndyoꞌ ꞌo na tiquilꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ. Cweꞌ cwiquindyoꞌ na cwitiiꞌndyoꞌ ljoꞌ na machꞌeenaꞌ ntꞌomcheⁿ ntyjeꞌyoꞌ, ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿꞌyoꞌ. Nda̱a̱ nnꞌaⁿ na nmeiiⁿ mꞌaⁿ, ncꞌe najndeii na matseixmaⁿ Jesucristo cwitsa̱ꞌntjo̱o̱ⁿya ndoꞌ cwijñoomꞌ ndyueeya ꞌo na yati na calꞌaꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ. Calꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nntaꞌntjomꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ. Taleiꞌnchqueeⁿꞌndyoꞌ na cweꞌ cwitiiꞌndyoꞌ ñꞌoom ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ chaꞌ na nntaꞌntjomꞌyoꞌ sꞌom na macaⁿnaꞌ. Caꞌndyeꞌyoꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ, tsꞌiaaⁿ calꞌaꞌyoꞌ. ¿Aa cwiluii oo tyooluii ꞌnaⁿmeiiⁿñe? Cwiluii nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ naquiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ candya̱a̱ya. Tintiiꞌndyoꞌ ñꞌoom ꞌnaaⁿ ntyjeꞌyoꞌ na cweꞌ luaaꞌndyo̱ chaꞌ na nntyꞌiaꞌyoꞌ aa ꞌndinaꞌ chjoowiꞌ sꞌom. ꞌO ꞌnaⁿ na matso ljeiiwaañe, matso Pablo: Jaa cwijñoomꞌ ndyueeya ꞌo na yati na calꞌaꞌyaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nntaꞌntjomꞌyoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo. Joꞌ chii mꞌaaⁿ we nnom na nchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ. Versículo 11, 12 matseineiⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na tiñetsꞌaa tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya. Jeꞌ jeꞌ, versículo 13 ñequio 14 matseineiⁿnaꞌ tsꞌaⁿ na tiñetsꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. We nnom jeꞌ. We nnom. Ntꞌom nnꞌaⁿ na tiñelꞌa tsꞌiaaⁿ, tiñeleijndyaaꞌndye na nntaꞌntjom, sa̱a̱ cweꞌ tiiꞌndye ljoꞌ ñꞌoom na cwiwenom ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ, ee joꞌ manquiu na maxjeⁿ ñꞌeⁿ chjoowiꞌ nncꞌuaa na ya. Sa̱a̱ nda̱ jaa jeꞌ cwitsjoomwaañe, ticwanaaⁿ na nlꞌaaya ꞌnaⁿwaꞌ. Jaa calꞌa tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nntaꞌntjo̱o̱ⁿya ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ. Versículo 13 ñequio 14, ꞌnaⁿ na tꞌmaⁿ na nleiꞌnaaⁿya nnꞌaⁿya xuee jeꞌ, tiaꞌ na waa naquiiꞌntaaⁿya. Jeeⁿ majndye nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwiwanom na ꞌnaⁿwaañe, na nlꞌana ꞌnaⁿ na ya jeeⁿ ntqueeⁿna nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ na nlꞌana ꞌnaⁿ na tisꞌa, joꞌ taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ nntso na nchqueⁿꞌ. Chaꞌxjeⁿ matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, xeⁿ nnconcho̱ chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaaⁿ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na ya, tileileiꞌno̱o̱ⁿꞌa. Tialjeiya cwitsjoomwaañe na tquio̱o̱ya ñjaaⁿñe nnꞌaⁿya xuee jeꞌ na nndya̱a̱ya ñꞌoommeiiⁿñe, oo na cwileiꞌnaaⁿya ljeiiwaa na matsonaꞌ: Ndoꞌ ꞌo nnꞌaⁿya jeꞌ. Ticwintqueⁿꞌyoꞌ na cwilꞌaꞌyoꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ, chaꞌna cwii ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, chaꞌna ljoꞌ ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿya na ntyjiꞌ ꞌu na waa cwii nnom ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, ndoꞌ ntyꞌiaa ꞌnaⁿwaañe, ndoꞌ ꞌnaⁿwaañe, ndoꞌ ꞌnaⁿwaa cwiicheⁿ, chaꞌna cwaaⁿ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ na matseiꞌno̱ⁿꞌ ꞌu na macaⁿnaꞌ na nluii. Na ticwinchqueⁿꞌ na nndyo̱ꞌ nntseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, luaꞌ cwii. Aa manda̱ joꞌ jeꞌ na nndintjomꞌ naquiiꞌ tsꞌiaaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jnda̱ we, ꞌo jeꞌ na ndyuaa. Cwaaⁿ cwii ꞌnaⁿ ñenduꞌ, oo ꞌnaⁿ na ya, oo ꞌnaⁿ na xcwe na macaⁿnaꞌ nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Caꞌndiꞌ chaꞌtso na tia, catsaꞌ ñequiiꞌcheⁿ ꞌnaⁿ na ya, ñequiiꞌcheⁿ ꞌnaⁿ na xcwe. Macwii cantu tantseineiⁿꞌ. ꞌNaⁿ na ya macheꞌ cañjoomꞌ tsꞌom, ꞌnaⁿ na ya macaⁿnaꞌ nntsaꞌ. Nchii ꞌnaⁿ na tia nntsaꞌ. Yolcundyua calaꞌtꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ, ntsjo̱ ñꞌoomwaañe. Chaꞌtso ntꞌomcheⁿ lanꞌom na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Yolcundyua, naⁿnomndyua mꞌaaⁿya naquiiꞌ watsꞌom, cwitaaya, cwitjo̱o̱ꞌa, cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwindyeꞌntjo̱o̱ⁿya, cwitꞌmo̱o̱ⁿya nda̱a̱ nnꞌaⁿ na tiꞌnaⁿ cwii nnom, aa na nda̱a̱ yocanchꞌu, aa na nda̱a̱ nnꞌaⁿ ndajnaaⁿꞌ ljeii, aa na nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwitjo̱o̱ꞌ, cwitꞌmo̱o̱ⁿya. Queⁿꞌyoꞌ cwenta ꞌnaⁿ ndyuaa luaaꞌ ꞌnaⁿ na jeeⁿ majndye ꞌnaⁿ na mantyꞌia na mawinomnaꞌ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ. Jndye nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na ndyuaañe na cje machꞌeⁿ. Mañjeeⁿ chiuuwaa na macaⁿnaꞌ jom quia na nncoꞌcoom. Mañjeeⁿ chiuuwaa macaⁿnaꞌ. Sa̱a̱ ndiꞌ jeeⁿ nchquiꞌ na nncocoyaⁿ, jeeⁿ cachjuu mꞌaaⁿnaꞌ. Ndoꞌ jeꞌ, jeeⁿ cachjuu mꞌaaⁿnaꞌ, jeeⁿ nquiaꞌ tiempo, jeeⁿ jndye sꞌom macaⁿnaꞌ, jeeⁿ ñetsꞌaⁿ ntyjito ljoꞌ ꞌnaⁿnaꞌ. Jeeⁿ yoꞌ mꞌaaⁿnaꞌ ndoꞌ ja jeꞌ mañeꞌcjo̱ñꞌo̱ⁿ luaꞌ, aa mati ja jeꞌ ñeꞌcjo̱ quio luaꞌ. Ja queⁿꞌyoꞌ cwenta ja nmeiⁿꞌ ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaandye, ꞌnaⁿ na ꞌnaⁿꞌ ꞌo na mandyo̱naꞌ mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ na nlꞌana ꞌnaⁿ matyꞌiomyanaꞌ. Taꞌnaⁿꞌñe ñetsꞌaa. Ntqueeⁿya nlꞌaaya ꞌnaⁿ na ya, tiñeꞌcoco na nncocoya jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ nchquiya, ee maxjeⁿ jeeⁿ cachjuu mꞌaaⁿnaꞌ na nncocoya tsꞌaⁿ. Cwa macaⁿnaꞌ matseicaañe tsꞌaⁿ, macoꞌwaxꞌee tsꞌaⁿ chiuu niom ñꞌoommeiⁿꞌ, ndoꞌ xeⁿ na tatyꞌomnaꞌ tsꞌmaꞌ tsꞌom tsuaꞌtsjoom ljoꞌ jeꞌ teintyeⁿñe oo tueeⁿꞌñe jeꞌ, cweꞌ jnaⁿ ja, yati cwajo̱to̱ ja, joꞌ ꞌnaⁿ nlꞌaa. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ matyꞌiomyanaꞌ na waꞌ jeꞌ. Chondiaꞌyoꞌ, ma ꞌnaⁿ tisꞌa juunaꞌ. Sa̱a̱ chu tsꞌiaaⁿ na, joꞌ tsꞌiaaⁿ na ticaluii jeꞌ ꞌnaⁿ na ya jeꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ticocoꞌyaꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na nchquiꞌ nntsaꞌ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseitꞌmaaⁿ tsꞌom jaa, quia na jaa cwilꞌaaya cwii ꞌnaⁿ ee na tijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Joꞌ matseitꞌmaaⁿ tsꞌom jaa. Sa̱a̱ na majeꞌndyo̱ naquiiꞌ ntaaⁿya njaaⁿ mꞌaⁿ nnꞌaⁿ ndyuaandye, ndaaya nnꞌaⁿ na ndyuaandye. Xeⁿ na ja nncwaxꞌa̱ya nda̱a̱ nnꞌaⁿ ndyuaandye, ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaandye, ¿aa manquiuꞌyoꞌ na tityꞌiomyanaꞌ na waꞌ? Joona majeꞌ nluena tisꞌa. Sa̱a̱ ntyjiꞌ chiuuwaa na macaⁿnaꞌ na nluii jeꞌ. Ntyjiꞌ chiuuwaa na macaⁿnaꞌ jeꞌ. Mantyjiya, mantyji na nncoco̱ya joꞌ ya. Sa̱a̱ joꞌ tsꞌiaaⁿ na nchjoꞌ cwiluii jeꞌ. Jeꞌ jeꞌ, chaꞌxjeⁿ na matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Matso Pablo, toom xeⁿ na cweꞌ nda̱a̱ nlꞌaꞌyoꞌ na chaꞌtsondyoꞌ cꞌom na ñencjoꞌyoꞌ chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaⁿ nlꞌaꞌyoꞌ, matso Pablo. Nlꞌaꞌyoꞌ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaandye, cwanti jeꞌ. Jaa cwindya̱a̱ya quia na nntjomndye nnꞌaⁿ ndyuaa. Tana tsꞌaⁿ ndyuaa tyjeeꞌ, cwitaxꞌeeꞌndyoꞌ aa ñecwa ndyuaandyuꞌ. Aa ndyuaandyo̱ ja sa̱a̱ wꞌaa mꞌaⁿ. Ndoꞌ jeꞌ na mꞌaⁿ na ñencuꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ ya ntsaꞌ jeꞌ. Tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntsaꞌ sa̱a̱ majoꞌ ñetsaꞌ jeꞌ. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ waa jeꞌ. Chujndyuꞌ ꞌnaⁿ maleiñꞌoomꞌ. Nchqueeⁿ ndoꞌ ljeii matsonaꞌ jeꞌ ꞌo nnꞌaaⁿya ticwintqueⁿꞌyoꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ. Ndoꞌ jeꞌ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Joꞌ chii ja ñꞌoom nleina̱a̱ⁿ xuee jeꞌ nnꞌaⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ nchqueeⁿ na nntsꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ calatiuꞌyoꞌ xeⁿ na tilꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, xeⁿ na maxjeⁿ nlꞌaato̱o̱ya ꞌnaⁿ na cwilꞌa nnꞌaⁿ, nlꞌaaya ꞌnaⁿ na tijndeiꞌnaꞌ ntsꞌaa tsꞌaⁿ, ¿cwaaⁿ na ya nncwjiꞌnaꞌ jaa oo cwaaⁿ na ya jaachuuꞌnaꞌ jaa? Ntycwiindyo̱, xocwjiꞌnaꞌ na ya. Joꞌ chii ja ñjaaⁿñe ñꞌoom na nleina̱a̱ⁿya xuee jeꞌ, ñequiiꞌcheⁿ na ꞌo nncjaañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ nlꞌaaya ꞌnaⁿ na, cwaaⁿ ꞌnaⁿ na nlꞌaaya, ꞌnaⁿ na ya. ¿Aa ntqueeⁿya na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na ya oo tintqueeⁿya? Ntqueeⁿya. Sa̱a̱ ¿aa yati na nlꞌaa jeꞌ ꞌnaⁿ na tia jeꞌ? Majndeiicheⁿ cwajndii joꞌ. Joꞌ chii meiiⁿ na ntqueeⁿya na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, ꞌnaⁿ na yati, joꞌ nlꞌaaya. Nleijndeiiya na joꞌ nlꞌaaya. Ndoꞌ mancꞌe na luaaꞌ waa joꞌ tsꞌiaaⁿ na ñjaaⁿñe, chaꞌxjeⁿ matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ ꞌo naⁿnom ndyuaa, ꞌo yolcu ndyuaa, watsꞌom Centro Bíblico. Meiⁿchjoo tixcwe na ꞌo nlatiuꞌyoꞌ na nnduꞌyoꞌ chuu tsꞌiaaⁿ na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ jndeiꞌnaꞌ na tinchqueeⁿ pastor mꞌaⁿꞌ ꞌñom chiuuwaa na ja nncoco̱yaya, ndoꞌ chiuuwaa ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ mꞌaⁿ tsjoom, ya cweꞌ cwiꞌootona mꞌaⁿ. Cwii tsaⁿꞌmaⁿꞌ ndiꞌ tjaaⁿ quio saaꞌ tsꞌaⁿ, cwii tsaⁿꞌmaⁿꞌ jeꞌ tjaaⁿ jeꞌ cweꞌ tjaaⁿ toom, nchii lꞌuuyuꞌ na tocoom chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ. Cwa mati tjaa cwiicheⁿ, cwa mati tjaa cwiicheⁿ. Aa mati jaa ncꞌo̱ jnda̱ lꞌuu maxjeⁿ luaaꞌ ja na matyꞌiomyanaꞌ. Luaaꞌ na ya, mati jaa maluaaꞌ lꞌaa watsꞌom Centro Bíblico. ¿Chiuuwaa cwilaꞌno̱ⁿꞌya jeꞌ? Xeⁿ nchii joꞌ. Ndoꞌ jeꞌ, aa ntyjiꞌ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na luaaꞌ cwilꞌana mꞌaⁿ ntꞌomcheⁿ cwiicheⁿ watsꞌom waꞌ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na nueeⁿ cwilꞌana. Ee na tiñelꞌana ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, ee ntqueeⁿna nlꞌana ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, ntqueeⁿna. Sa̱a̱ chiuuwaa jeꞌ ꞌnaⁿ na tisꞌa joꞌ tijndeiꞌnaꞌ jeꞌ cwiluii. Cwilꞌaañꞌa̱a̱ⁿya ee na teincooꞌndyo̱ na nnꞌaⁿ jnaⁿ jaa. Cwilꞌaañꞌa̱a̱ⁿ sa̱a̱ aa tiliuu jeꞌ na ꞌnaⁿ jaa, na jaa macaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na ya nlꞌaaya, tachii chaꞌxjeⁿ na ñelꞌaa quia joꞌ. Candyeꞌyoꞌ nnꞌaⁿ ndyuaa ndoꞌ ꞌo naⁿnom ndoꞌ yolcu, matsjo̱ ndyeyu nda̱a̱ꞌyoꞌ. Xeⁿ na tilꞌaaya ꞌnaⁿ na ya, ꞌnaⁿ na ya, ꞌnaⁿ na ya, ꞌnaⁿ na xcwe na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mandyo juu na nluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mandyo nnta̱ꞌnaꞌ, nnta̱ꞌnaꞌ. Sa̱a̱ nchii ee juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseita̱a̱ⁿꞌnaꞌ ee jaa cwilꞌaaya. Chaꞌxjeⁿ na matsjo̱ya luaañe, na majeꞌndyo̱ ñjaaⁿñe cwanti neiⁿncooꞌ cwii wendyee tsꞌaⁿ na teico quiiꞌ watsꞌomwaañe, cwindya̱a̱ya cwiluiꞌ xueeꞌ tsaⁿmꞌaaⁿñe jom nncocoom. Tsaaya tsaꞌndya̱a̱ya jom, aa cwaaꞌ cwii chquiaa nncwa̱a̱ya nateiⁿ. Ya. Cwa teinom xuee ndya̱a̱ya tsaⁿmꞌaaⁿ ma nncocoom. Jaaya cwiicheⁿ ndiiꞌ nncwa̱a̱ya nateiⁿ cwaaꞌa, ee jom tsaꞌndya̱a̱ya jom. Cwa teinom cwiicheⁿ xuee tsaⁿmꞌaaⁿñe jom ma nncocoom. Cjaaya lajomndyo̱ xuee ꞌnaaⁿꞌaⁿ, cjaaya. Ndoꞌ jeꞌ, cwanti neiⁿncooꞌ ñequiiꞌcheⁿ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ jeꞌ cwiluii. Sa̱a̱ xeⁿ nleitquiooꞌ tsaⁿmꞌaaⁿ ndiꞌ jnda̱ tjaaⁿ, ntyꞌiaaꞌ cwiicheⁿ xjoom na luaaꞌ sꞌaaⁿ, matja juu, ntyꞌiaaꞌ cwiicheⁿ tyjeeⁿ na luaaꞌ sꞌaaⁿ, matja juu, ndyueendye na tyꞌena. Watsꞌom jeꞌ. Ndoꞌ quiiꞌ watsꞌom ja. Cwa quia na nleitꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom cjaaya tseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ ꞌu Ta, ja luaa tsaⁿmꞌaaⁿ jeꞌ na ljeii jom jeꞌ. Luaa jom jeꞌ tantjo̱o̱ⁿ jom. ¿Aa xcwe na waa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Tixcwe. Tixcwe. Aa jeꞌ matseineiⁿ quiooñe ndoꞌ matseineiⁿ na ndoꞌ xjeⁿ mandyo nncjaaⁿ majeꞌ aa maxjeⁿ cjaa majeꞌndyo mana saaya. Sa̱a̱ aa xcwe jeꞌ? Tixcwe. Jaa manquiuuya cwiluee nnꞌaⁿ na tjañꞌoom tsaⁿmꞌaaⁿꞌ luaꞌ. Cweꞌ tjañꞌoomtoom laꞌ quiiꞌ jnda̱a̱. Cweꞌ tjañꞌoomtoom laꞌ juu jndii luaꞌa. Sa̱a̱ na tsꞌaⁿ jeꞌ, tsꞌaⁿ xeⁿ na tsꞌaⁿ jom, ndoꞌ tsꞌaⁿ luaꞌ jaañꞌoom. Quia na ꞌu tuiindyuꞌ, ꞌu xcoo, oo ꞌu tseiⁿ na ñecjaañꞌoom tsꞌaⁿ ꞌu. Quia na tuiindyuꞌ, aa ꞌñeeⁿcheⁿ tuiindyuꞌ quiiꞌ jnda̱a̱? Aa macweꞌ na ñecꞌoom quia tuiindyuꞌ? Jndooꞌ tsꞌoom nnꞌaⁿ quia tuiindyuꞌ. Macheⁿ na cwenta cwilatyjoo liaa ꞌu, macheⁿ na taꞌnaⁿ na nno̱ⁿꞌ ꞌndyoꞌ jeꞌ jeeⁿ ndya teiⁿ. Sa̱a̱ jeꞌ xeⁿ jnda̱ mañecjaa tseiⁿꞌñe tsꞌaⁿ wjaa tseiⁿꞌ ljoꞌ nchaꞌ tsjoom, meiⁿ cowaꞌ. Quiiꞌ na ntyjiiñe yoñom tso quiiꞌ wꞌaa. Aa naquiiꞌ cwii wantoom ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, ee juu jom quio tsꞌaⁿ ñecjaⁿ. Quia na tuiindyuꞌ tseiⁿ, quiiꞌ wꞌaa tuiindyuꞌ. Mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwijndooꞌ ꞌu. Chiuu na nntsaꞌ na ndoꞌ tiljeiꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwijndooꞌ ꞌu? Aa tiyuuꞌ cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ jeꞌ, ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ ndoꞌ cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa ꞌnaⁿ na tisꞌa? Jeꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ xeⁿ na juu ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwilaꞌnaaⁿya luaañe, matseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ndoꞌ nlꞌaaya ljoꞌ ꞌnaⁿ na matsonaꞌ. Canduꞌyaꞌyoꞌ ꞌo nnꞌaⁿ ndyuaandye, aa nntseintjeiⁿnaꞌ tsꞌaⁿ oo aa ya nncwjiꞌnaꞌ xeⁿ na nlꞌaa chaꞌxjeⁿ na matsonaꞌ, choo cwilaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ. Aa ja ndoꞌ ntyjito̱ xeⁿ na nncoco ya tsꞌaⁿ ndoꞌ ntyjito̱ xeⁿ jeeⁿcheⁿ nntseiꞌndaaꞌnaꞌ tsꞌaⁿ chaꞌxjeⁿ matso ljeiiwaꞌ. Ndoꞌ mantyjito̱ yati xeⁿ cweꞌ wjaato tsꞌaⁿ joꞌ xjeⁿ yati joꞌ. Chiuuwaa jeꞌ, aa na cweꞌ wjaato tsꞌaⁿ joꞌ yati, oo aa na nluii ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ? Queⁿꞌyoꞌ cwenta, luaaꞌ waa cwii ñꞌoom na nntsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ. Ja na majeꞌndyo̱ tyooweñomnaꞌ na nntscwanco̱ya nnꞌaⁿ, sa̱a̱ mꞌaaⁿ xuee na nncjeꞌñomnaꞌ. Xuee quia na nncjeꞌñomnaꞌ ñꞌoomꞌñeeⁿ, mantyꞌia na tꞌmo̱ⁿ pastor, cwii pastor na seiteincoom nnꞌaⁿ, seiꞌmo̱o̱ⁿ joꞌ Biblia na nquioñꞌoom joꞌ chiuuwaa nntso tsꞌaⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌñe, tsotyeꞌtsꞌom tsꞌaⁿ. Nndyoñꞌoom tsaⁿmꞌaⁿꞌ joꞌ cwii Biblia. Tso pastor ntyja ꞌnaaⁿꞌ Bibliaꞌñeeⁿ, Biblia waañe tseixmaⁿnaꞌ cwii tsom na jndyu, chiuuwaa jndyu tsom na nntseijndo̱ꞌ tsꞌom chiuuwaa nntseinaⁿꞌndyuꞌ chom tele? Manual. Sa̱a̱ nchii Manuel. Manual. Luaaꞌ jndyu cwii tsom na ꞌu nntseiꞌno̱ⁿꞌ ntyjo 1, teꞌ catseiꞌnaⁿꞌ chiuuwaa nntsaꞌ na nncwjiꞌ joꞌ xjo matawaꞌ. Ntyjo 2, chiuuwaa nntioꞌ chom joꞌ control ꞌnaaⁿꞌnaꞌ. Ntyjo 3, yuuwaa volumen. Ntyjo 4, sa̱a̱ tsom na jndyu manual, juunaꞌñeeⁿ nntseiꞌmo̱ⁿnaꞌ chiuuwaa ñꞌeⁿ, chiuuwaa na ꞌu na nntꞌuiꞌ lꞌo̱tsꞌiaaⁿwaꞌ. Cwitjo̱cheⁿ na joꞌ na nntꞌuiꞌ lꞌo̱tsꞌiaaⁿwaꞌ, na nntꞌuiꞌ xjowaꞌ na nntsaꞌ na nntanaꞌ, macaⁿnaꞌ nntseiꞌnaⁿꞌ jndyeeꞌ tsom manual. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii matrimonio, cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii na nncoco tsꞌaⁿ, manual ꞌnaaⁿꞌ juu tsꞌaⁿꞌñeeⁿ, tsom chjoowaa nnꞌaⁿya. Tsom chjoowaañe. Ndyo tiaꞌwaañe ntyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu quio saꞌ, quio scuꞌ, cwaaⁿ ñꞌoom nntseijndo̱ꞌ tsꞌomꞌ, cantyꞌiaꞌ tsomwaañe. Joꞌ ndyo. Ndyo tiaꞌ ntyja ꞌnaaⁿ ntseindaꞌ, chiuuwaa na cwilꞌa ntseindaꞌ, chiuuwaa na ꞌu macheꞌ ntseindaꞌ, cantyꞌiaꞌ tsomwaañe. Ñjaaⁿ ndyo, cweꞌ tsaꞌ ncueꞌ chiuu na nntso juunaꞌ, ticaⁿnaꞌ nncjaꞌ wꞌaancjo. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na ticaⁿnaꞌ nncjaꞌ wꞌaancjo. Ee manual maleiñꞌomꞌ. Ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwiꞌoona wꞌaancjo, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwilaꞌntjaꞌndye nnꞌaⁿ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwito̱ⁿꞌndye nnꞌaⁿ, ee tsomwaañe manual taꞌnaⁿ ñemantyꞌiaaꞌ, majndeiicheⁿ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ ljoꞌ na matsonaꞌ. Ndoꞌ joꞌ na cwiluii. Chaꞌxjeⁿ na cwilana̱a̱ⁿya jeꞌ, ñequiiꞌcheⁿ na nncꞌo̱ⁿcꞌeendyo̱ oo na ticwintquieeⁿ na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, sa̱a̱ ꞌo cwintyꞌiaꞌyoꞌ na chaꞌtso nnꞌaⁿ nchaaꞌ joꞌ cwilꞌana. Ndoꞌ quia na nchii joꞌ machꞌee tsꞌaⁿ, ꞌio cha jeꞌ ndiꞌ, jnda̱ ñjo̱o̱ⁿ laꞌ, jnda̱ jlanom laꞌ jom. Ñequiiꞌ jeꞌ watyeⁿ jeꞌ, ñequiiꞌ jeꞌ. Ee cweꞌ tuiito ee maxjeⁿ ꞌnaⁿ tixcwe tyeⁿ na tuii. Joꞌ na cwjaatinaꞌ familiawaꞌ, maxjeⁿ tixcwe juunaꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ tuii chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na xcwe na jndyeecheⁿ jeꞌ, quia joꞌ chaꞌwaa na wjaa familiawaꞌ, maxjeⁿ xcwe nncwandoꞌnaꞌ, ee juu cwilalꞌueeꞌndyo̱ tsom manual, cwilalꞌueeꞌndyo̱ tsom na nntseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya chiuuwaa nncꞌo̱o̱ⁿya. Joꞌ chii ja matsjo̱ nda̱a̱ya na ticwintquieeⁿya na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ oo yuu na ya. Juunaꞌñeeⁿ nncjaañꞌoomnaꞌ chaꞌwaa tiempo na nntando̱o̱ꞌa tsjoomnancuewaañe na ya ndoꞌ ya nntando̱o̱ꞌa. Ndoꞌ ma ee na luaaꞌ waa joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na ja jnda na yusꞌa jeꞌ, quia na nntsoom ndiꞌ ja ñecjo̱cꞌo̱ⁿ luaꞌ, ñecjo̱cꞌo̱ⁿ la majeꞌndyo̱, ticacꞌomꞌ majeꞌndyo̱, waa ꞌnaⁿ na nleina̱a̱ⁿ ee tsꞌaⁿ luaꞌ. Xuiiꞌ na tjaa tsꞌaⁿ tataꞌñe ñꞌeⁿ nꞌoom. Luaꞌ manquiuꞌ majeꞌ tsꞌaⁿ tuaaꞌ tioom tsꞌoom cheꞌ tsom, matjaaⁿ ticaⁿnaꞌ ꞌñeeⁿ nnom caaⁿ, hasta meiⁿ joꞌ cheꞌ tsꞌaⁿ na seiquiaa nꞌoommeiⁿꞌ, taꞌnaⁿ cweꞌ caⁿnaꞌ. Quia cwenta jeeⁿ watyoꞌ na nlꞌaaya. Cweꞌ ntyꞌiu tjomñe nnꞌaⁿ, cweꞌ ntyꞌiu tyꞌe nnꞌaⁿ. Quia na waa tiaꞌ jeꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ tsacwa̱a̱ꞌ tsalꞌua jeꞌ yuu mꞌaaⁿ pastor jeꞌ. Cwaaꞌ jeꞌ jom, jom macaⁿnaꞌ ñjaaⁿñe, jom nntseijno̱o̱ⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, jom xjeⁿndya quitseiñꞌeeⁿꞌñom quia waa xjeⁿndya jndo̱ꞌ tsꞌoom. Jom macaⁿnaꞌ nntsoom ljoꞌ ꞌnaⁿ nluii. Taꞌnaⁿ ljoꞌ ya cweꞌ nntsoom, ee ndoꞌ quia na tjaꞌ jom tiljeiⁿ. Luaꞌ ꞌu taweꞌ tsꞌoom. Ee tixcwe ꞌnaⁿ tuii, nchii ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ tuii, sa̱a̱ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na matsonaꞌ ticwintquieeⁿ jaa na nlꞌaa jeꞌ. ꞌNaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ tijom nntsuꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Ndiꞌ hasta versículowaa matsonaꞌ: Queⁿꞌyoꞌ cwenta ꞌñeeⁿ juu na tiñetseinda̱ ñꞌoom na cwilꞌuuyâ nda̱a̱ꞌyoꞌ ñꞌoommeiiⁿñe nacjooꞌ carta na cwilaljeiiyâ luaañe, cwilandiiyâ ꞌo na tilaquiiꞌndyoꞌ ꞌñeeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ cha na nlcoꞌtianaꞌ ñjeeⁿ. Tjaa tsꞌiaaⁿ na ꞌu macheꞌ meiiⁿcheⁿ na ya ñꞌoom tsaⁿmꞌaⁿꞌ, yocheⁿ ya ñꞌoom ꞌu quio jom, ndoꞌ mandiꞌ na cweꞌ tjatoom. Mandiꞌ na tjaaⁿ ñequio saaꞌ tsꞌaⁿ, oo ñequio scuuꞌ tsꞌaⁿ, oo lañjoom scuuꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ na nlcoꞌxcwenaꞌ jom. ꞌU jeꞌ na tjo̱ quia nncocoꞌ mayuuꞌcheⁿ na ya ñꞌoom ꞌu quio jom jeꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ macoꞌtianaꞌ ntyjii jom, yacheⁿ matioom mayaaⁿ ꞌu, yacheⁿ matseijno̱o̱ⁿꞌ tsꞌomꞌ ꞌnaⁿ na tixcwe, ꞌnaⁿ na sꞌaa jom chaꞌ na mati nntsaꞌ ꞌu. Matso ljeiiwaañe, queⁿꞌyaꞌyoꞌ cwenta ꞌñeeⁿ juu tsꞌaⁿ na tiñetseinda̱ ñꞌoom na cwiñequiaayâ nmeiⁿ nda̱a̱ꞌyoꞌ nacjooꞌ cartawaañe, cwilꞌuuyâ na tilaquiiꞌndyoꞌ ñꞌeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ, ¿chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjoom jeꞌ? Chaꞌ na nlcoꞌtianaꞌ ñjeeⁿ, nntseiꞌno̱o̱ⁿꞌo̱ⁿ tixcwe ꞌnaⁿ machꞌeeⁿ. Sa̱a̱ nchii na nncꞌomntiaaꞌndyoꞌ ñꞌeⁿñê. Maxjeⁿ ñequiiꞌcheⁿ lajndo̱ꞌyoꞌ tsꞌoom chaꞌxjeⁿ cwii tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ, ee nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ cwilꞌa ꞌnaⁿmeiⁿꞌ, nnꞌaⁿya. ¿Aa mayuuꞌ tiyuuꞌ? Nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ cwilꞌa naꞌ. Ndoꞌ jaa jeꞌ, ¿aa maxjeⁿ tyowijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya na nlꞌaayaaya jeꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ? Jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya cweꞌ mandyo cwii ꞌnaⁿ, jeeⁿ nchqueⁿꞌ tsꞌaⁿ, jeeⁿ cachjuu mꞌaaⁿnaꞌ. Jeeⁿ macaⁿnaꞌ jaacaⁿ tsꞌaⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ, jeeⁿ jndye ñꞌoom ntyjii tsaⁿmꞌaⁿꞌ, tsꞌaⁿ quiitquie mꞌaⁿꞌ, joꞌ ꞌndyoo taꞌnaⁿ tsa̱ꞌ, joꞌ ꞌndyoo tyotsꞌaa tsꞌiaaⁿ, joꞌ ꞌndyoo taꞌnaⁿ wꞌaachom ja, joꞌ ꞌndyoo taꞌnaⁿ sꞌom ja, taꞌnaⁿ ꞌnaⁿmeiiⁿ ja. Jndye ñꞌoom ya ncuexꞌeeⁿ jeeⁿ ncjo ja, mayati cjaa ja ꞌu. Tsaⁿmꞌaⁿꞌ jeꞌ jndye na nleicꞌuaa ñꞌoom hasta ñetꞌoom lꞌoo ndiꞌ cwiluena cantyꞌiaꞌ xeⁿ wantyjeeꞌ tsa̱ꞌ joꞌ cjaꞌ. Ñenaaⁿ ntsaꞌ tsa̱ꞌ tso tsa̱ꞌ ꞌñeeⁿ ncañjoomꞌ. Sa̱a̱ lꞌoo luaaꞌ tyoleiꞌno̱ⁿꞌna, ee ndi luaaꞌ ñꞌoomtiuu na lꞌoo cwiluena na nlꞌiaa aa xeⁿndyaꞌ machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ. Chaꞌxjeⁿ na matseineiⁿ ljeii libro Génesis, yuu na matsonaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom seiꞌno̱o̱ⁿꞌ na tisꞌa nncꞌoom tsaⁿsꞌa na ñenquii. Joꞌ nntsꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na jndyu, ¿chiuu waa jndyu tsaⁿmꞌaⁿꞌ quio ñꞌoomtsco? Ayuda idónea. ¿Ljoꞌ ñꞌoom ñecatso ñꞌoom ayuda? Nchaaꞌ liuꞌ ñecatsonaꞌ na esposa, ayuda. Ndoꞌ ꞌo na malaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ñꞌoom ayuda ñetsonaꞌ mꞌaaⁿ tsaⁿsꞌa mꞌaaⁿ luaaꞌ machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ, mayocheⁿ machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ, macheⁿ mawajñaaⁿꞌaⁿ macaⁿnaꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ? ¿Aa scoomꞌm macaⁿnaꞌ? Ayuda macaⁿnaꞌ, ndoꞌ jeꞌ. Ayuda macaⁿnaꞌ. Mꞌaaⁿ tsaⁿmꞌaⁿꞌ machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ, machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ jeꞌ, machꞌeeⁿ jnda̱ teijñaaⁿꞌaⁿ, ꞌñeeⁿ quiaa na cwaaⁿꞌ, ꞌñeeⁿ maⁿ liaⁿꞌ, ꞌñeeⁿ cꞌndii na tioo nꞌom, macaⁿnaꞌ ayuda. Nchii na mꞌaaⁿ luaaꞌ machꞌeeⁿ tsꞌiaaⁿ jeꞌ scoomꞌ macaⁿnaꞌ. Ayuda macaⁿnaꞌ. Macaⁿnaꞌ ayuda ee tsꞌiaaⁿ waa. Ndoꞌ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na teiljeii ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ ayuda idónea, ee luaaꞌ maꞌmo̱ⁿnaꞌ tsꞌaⁿ quiisꞌa jom tsꞌiaaⁿ machꞌeeⁿ. Ndoꞌ xeⁿ titsꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ jeꞌ, xeⁿ na tjuꞌ tsꞌaⁿ quiisꞌa mꞌaaⁿ cwa malꞌueeⁿ toom scoomꞌ, jom malꞌueeⁿ esposa, nchii na ayuda malꞌueeⁿ. Ndoꞌ nawaꞌ tixcwe juunaꞌ. Macaⁿnaꞌ tsaⁿsꞌa mꞌaaⁿ jom catsoljeiñe tsꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nlꞌueeⁿ jeꞌ ayuda, tsꞌaⁿ na nnteijndeii jom. Sa̱a̱ xeⁿ na jom tyotsꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ, ¿yuu macaⁿnaꞌ ayuda jeꞌ? Ndoꞌ jeꞌ, luaaꞌ tia waꞌñe. Joꞌ chii macaⁿnaꞌ jaa nlaꞌno̱o̱ⁿꞌyaaya ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cachjoo cwii ljeii chjoo na teiljeii, sa̱a̱ matseindiinaꞌ jaa cwii ñꞌoom na tꞌmaⁿ, sa̱a̱ jaa tileiquia̱a̱ⁿ cwenta. Chaꞌxjeⁿ na luaañe matso ljeiiwaañe, Segunda Tesalonicenses 3:13, yuu na matsonaꞌ: Ndoꞌ ꞌo nnꞌaⁿya, ticwinquiꞌyoꞌ na cwilꞌaꞌyoꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Cweꞌ tomti matsonaꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ, sa̱a̱ chaꞌna cwaaⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ. Jaa macaⁿnaꞌ nlatiuuya ljoꞌ ꞌnaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ ndoꞌ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na tiya. Jeꞌ jeꞌ jnda̱ macwintyꞌiaaya jeꞌ. Mayuuꞌ na joꞌ ꞌnaⁿ na ya, ꞌnaⁿ na xcwe, ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌa nnꞌaⁿ, tilaluiinaꞌ. Sa̱a̱ cwiluii jeꞌ ꞌnaⁿ na tixcwe, joꞌ tijndeiꞌnaꞌ cwiluii. Quia joꞌ jaa cwitsjoomwaa nnꞌaⁿya, macaⁿnaꞌ nljooꞌ nqua̱a̱ⁿya na nlꞌua̱a̱ya, na nlaxmaaⁿya nnꞌaⁿ na cwilꞌa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na tiñetseinda̱ oo tiñetsꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, tilaquiiꞌndyo̱ ñꞌeⁿñê. Cweꞌ tomti na tilaquiiꞌndyo̱ ñꞌeⁿñê, cweꞌ tomti chaꞌ na coꞌtianaꞌ ñjeeⁿ, ee nljeiiⁿ nchii ncꞌiaaⁿꞌaⁿ jaa. Tomti joꞌ, sa̱a̱ nchii nncꞌo̱o̱ⁿya na jndo̱o̱ya jom mati. Aa cwiluuya amén. Calenaandyo̱ nacjooꞌ libro na jndyunaꞌ Gálatas capítulo 6. Cwilaꞌnaaⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na nchqueⁿꞌ na nntsꞌaa yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Gálatas capítulo 6 ndoꞌ versículo 9. ¿Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ? Maquiaa cwii tsaⁿsꞌa oo tsaⁿscu na jnda̱ ljeii. Gálatas 6:9. Cwiluuya amén jeꞌ. Aa ndya xueeⁿ seineiⁿ Tesalonicenses jeꞌ. Ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya xeⁿ tilꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, juu na cwilꞌuuya na nluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱ cwitjeiꞌ cwenta nacjooꞌ libro Tesalonicenses, mandyo na nnda̱ꞌ na nluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱. ¿Chiuu waa matseineiⁿ ljeiiwaa jeꞌ? Gálatas 6:9. Joꞌ chii tilanchquiiꞌndyo̱ na nlꞌaaya, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ? Yuu na ya. Jeꞌ matsotinaꞌ, ee xeⁿ tiꞌndye ncꞌuaaꞌndyo̱, nncueꞌntyjo̱ xjeⁿ na nntoꞌño̱o̱ⁿya, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ nntoꞌño̱o̱ⁿya? Na tintycwii na nntando̱o̱ꞌa. Sa̱a̱ xeⁿ na maxjeⁿ tilꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ jeꞌ, ꞌnaⁿ na cwintyjaaꞌ nꞌo̱o̱ⁿ, ¿aa nnquieꞌntyjo̱o̱ꞌo̱? Taꞌnaⁿ. Queⁿꞌ cwenta jeꞌ. Joꞌ chii nawaꞌ nnꞌaⁿya, mati taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ chuu jnaⁿ, xeⁿ na jaa na nncjootquiee, xeⁿ nnꞌaⁿ ndyuaa tilꞌana ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ chuu jnaⁿ xeⁿ na tiquieꞌntyjo̱ na nntoꞌñoomna na tintycwii na nntaꞌndoꞌna, taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ chuu jnaⁿ. Ee na cwilaꞌnaaⁿya ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, quianlꞌuaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na matseiꞌnaaⁿꞌ ndoꞌ cwindya̱a̱ya yuu na titajnaaⁿꞌa ljeii, candya̱a̱ya na luaaꞌ matsonaꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na tilanda̱a̱yanaꞌ, nchii jnaaⁿꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ, ndoꞌ meiⁿ nchii jnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ quia na juu tsaⁿtya mꞌaⁿꞌ matso ljeii na nñjoom quiiꞌ chom bꞌio, ndoꞌ Lázaro jeꞌ mꞌaaⁿ nañoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Matso joꞌ tsaⁿtyaꞌñeeⁿ: Cwii nayaꞌñeeⁿ, ta, matso, cajñomꞌ Lázaro ndyo nchjeeñe chuiꞌ ndaatioo nnom tsaya, ñjaaⁿñe cwajndii wiꞌ matjo̱ⁿya. Matso Abraham: Xonda̱a̱ ee naquiiꞌ ntaaⁿya ñjaaⁿ ndyoꞌ ꞌo waa cwii tsueꞌ luaaꞌ na tjaaꞌnaⁿ tsꞌaⁿ nda̱a̱ ncwetꞌio. Jnda̱ quia matsonndaꞌ tsaⁿmꞌaⁿꞌ: Xeⁿ na mayuuꞌ, ta, na xonda̱a̱ ndyo Lázaro ñjaaⁿ, sa̱a̱ cwii nayaꞌñeeⁿ macaⁿꞌ na cajñomꞌ jom tsjoomnancue, waaꞌ tsotya̱ya, ñeꞌcwaaⁿ mꞌaⁿ ꞌom tiꞌntyjo̱ nnco̱. Catseineiⁿ joona chaꞌ na joꞌ tindyochuunaꞌ joona ñjaaⁿñe. Mati tso Abraham: Ta xonda̱a̱. Tjaaꞌnaⁿ, tiyuuꞌ, matsonndaꞌ tsaⁿtya, maxjeⁿ nnda̱a̱ ee maxjeⁿ nlaꞌyuꞌna xeⁿ nncwandoꞌnndaꞌ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ tueꞌ ndoꞌ nntseineiⁿ nda̱a̱na. Matsonndaꞌ jeꞌ juu Abraham: Xeⁿ na tilaꞌyuꞌna ñꞌoom na jnda̱ mawaa, ñꞌoom na seiljeii Moisés ndoꞌ ñꞌoom na jlaꞌljeii ntꞌomcheⁿ profetas, meiⁿ cwandoꞌnndaꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na jnda̱ tueꞌ. Ndoꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ jaa jeꞌ na mꞌaaⁿya na majeꞌndyo̱, waa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwindya̱a̱ya, matsonaꞌ calꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, ndoꞌ xeⁿ tilꞌaa jeꞌ ndoꞌ tiquentyjo̱o̱ na nntando̱o̱ꞌa jeꞌ, ¿ꞌñeeⁿ jeꞌ chuu jnaⁿ? ¿Aa Tyꞌo̱o̱tsꞌom, oo aa tsꞌaⁿ na mañequiaa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Romanos capítulo 8, versículo 12. Matsonaꞌ luaaꞌ versículo 12: Joꞌ chii ꞌo nnꞌaⁿya na cwilaꞌyuꞌyoꞌ, waa cwii na jeeⁿ matsonaꞌ na calꞌaaya. Candya̱a̱ya jeꞌ, sa̱a̱ nchii nlꞌaaya yuu na lꞌue nꞌo̱o̱ⁿ ncjo̱o̱. Aa cwiluiiya amén. Xeⁿ na cwiñequiaandyoꞌ joo na teincooꞌndyoꞌ ñequio seiꞌyoꞌ, ljoꞌ na nlꞌanaꞌ, nntsuundyoꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ ñequio Espíritu Santo cwilꞌaꞌyoꞌ joo na teincooꞌndyoꞌ ñequio seiꞌyoꞌ cwjenaꞌ, quia joꞌ nluiꞌnꞌmaaⁿndyoꞌ. Cwiluiiya amén. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii tsꞌaⁿ na cwilana̱a̱ⁿya cwataꞌñꞌoom toom luaaꞌ, ¿aa Espíritu Santo sa̱ꞌntjom jom? Seiiⁿꞌ sa̱ꞌntjom jom. Seiiⁿꞌ sa̱ꞌntjom jom. Sa̱a̱ aa ncuee ncuee jndo̱ꞌ tsꞌom ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndiꞌ jom hasta tsꞌaⁿ maꞌmo̱ⁿ jom. Cwiluiiñe cwii tsꞌiaaⁿ naquiiꞌ watsꞌom. Mayuuꞌ na jndye jndo̱ꞌ tsꞌoom, xeⁿ na nntseineiⁿꞌ jom jndo̱ꞌti tsꞌoom. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na cwiluii jeꞌ, ꞌnaⁿ na matsa̱ꞌntjom jeꞌ, ¿aa Espíritu Santo matsa̱ꞌntjom, oo aa seiiⁿꞌ? Cꞌo̱o̱ⁿya na queeⁿ nꞌo̱o̱ⁿya na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na ya, nnꞌaⁿya, ee ndiꞌ xeⁿ na tiꞌndyencꞌuaaꞌndyo̱ nncueꞌntyjo̱ na nntoꞌño̱o̱ⁿya na ticantycwii na nntando̱o̱ꞌa. Calenaandyo̱ Hebreos capítulo 6, versículo 12. Hebreos capítulo 6, versículo, ¿chiuu matsonaꞌ Hebreos 6:12? Cwii tsꞌaⁿ tseiꞌnaaⁿya joꞌ joꞌ. Cwiluiiya amén. Tilꞌue nꞌo̱o̱ⁿya na nncꞌomꞌyoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ, na ntqueⁿꞌyoꞌ. Jndyendye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomnancuewaañe cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwitana luantsa, cwitjo̱o̱na, cwiñequiana ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwitꞌmo̱o̱ⁿna jndye nnom ꞌnaⁿ naquiiꞌ watsꞌom, majoona mamꞌaⁿna, mamꞌaⁿna, tsꞌaⁿ na matseixuaa nnꞌaⁿ, tsꞌaⁿ na ljoꞌ ꞌnaⁿcheⁿ na machꞌee, mamꞌaaⁿ tsꞌaⁿ, mamꞌaaⁿ tsꞌaⁿ xuee, mamꞌaaⁿ tsꞌaⁿ xuee na nntjomndye nnꞌaⁿ, mamꞌaaⁿ tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ maqueⁿꞌ cwenta ljoꞌ ꞌnaⁿ jeeⁿ nchqueeⁿ tsꞌaⁿ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ jeꞌ. Tilꞌue nꞌo̱o̱ⁿya na nncꞌomꞌyoꞌ na ntqueⁿꞌyoꞌ, calaꞌjnda̱ꞌyoꞌ na nluiindyoꞌtyeⁿꞌyoꞌ chaꞌxjeⁿ na tyolꞌa nnꞌaⁿ na tyoñꞌo̱ⁿ tꞌmaaⁿꞌndyena nꞌomna na nntoꞌñoomna chaꞌtso na jnda̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nñequiaaⁿ nda̱a̱na. Tilꞌue nꞌo̱o̱ⁿya na nncꞌomꞌyoꞌ na ntqueⁿꞌyoꞌ. ꞌO manquiuꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ jeꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya na ntqueeⁿya. Tilꞌue nꞌo̱o̱ⁿya na nncꞌomꞌyoꞌ na ntqueⁿꞌyoꞌ ee jeeⁿ ntqueeⁿ nnꞌaⁿ na nlꞌana. ¿Ljoꞌ ꞌnaⁿ cwilꞌuuya? ꞌNaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. ꞌNaⁿ na tia joꞌ meiⁿchjoo tinqueeⁿ nnꞌaⁿ. Ñꞌoom na mayuuꞌcheⁿ. Xeⁿ na ñjaaⁿ mꞌaaⁿ watsꞌom na nleiꞌnaaⁿ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, oo nlꞌaa ntꞌomcheⁿ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ tilanda̱a̱ nlꞌaaya, tiñequiaaya tiempo, tiñendyeꞌntjo̱o̱ⁿya, tiñetaaya, tiñeñꞌeeⁿya, tiñetjo̱o̱ꞌa, chaꞌtsoñꞌeⁿ tilꞌue nꞌo̱o̱ⁿya. Sa̱a̱ cwii joo yuu na nchii jaa macaⁿnaꞌ jeꞌ, maqueⁿꞌ cwenta jeꞌ, tjaaꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ nntso aa ya aa wanaaⁿ jo̱, ꞌu jnda̱ tjaꞌ ꞌu. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na ya luaaꞌ jeeⁿ queeⁿ tsꞌomꞌ. Nchii joꞌ, ¿chiuu waa macheꞌ quio ꞌnaⁿ na ya jeꞌ? Cweꞌ tindooꞌ. Ñequio yuu na ya joꞌ nchqueⁿꞌ. Sa̱a̱ ñequio yuu na tiya jeꞌ, ñjaaⁿñe quia na nnquio watsꞌom mꞌaaⁿ cwilaꞌnaaⁿ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, watyeeⁿ cwii nnꞌaaⁿya jeꞌ. Cjaya wꞌaa ntyꞌia aa tyoꞌneiiⁿ chquia, aa tyoꞌtꞌiu naaⁿ xti. Tsꞌaⁿ watso watyeⁿ watsꞌom quia na nncwjeⁿꞌ wꞌaa jeꞌ. Quia cweꞌ na teiⁿ waꞌñjaaⁿñe, tseinaaⁿndyuꞌ cwa jndaaꞌ jnda̱ cwii ta̱ꞌyoꞌ ndoꞌ ja quia cꞌua. Mayuuꞌcheⁿ joꞌ luaaꞌ yuu jeꞌ. Cwa teijndaaꞌ ñjaaⁿñe macaⁿnaꞌ tsaaya, waa cwii xuee ñjaaⁿñe cwicwaꞌ nnꞌaⁿ, cwiwe nnꞌaⁿ, cjaaya. Yuu nchii na macaⁿnaꞌ, joꞌ meiⁿ titeiⁿya, meiⁿ tijmeiⁿꞌ nquiuuya, jaaya, sa̱a̱ na nlꞌaa ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ jeꞌ. Tso ta Jesús nda̱a̱ discípulo ꞌnaaⁿꞌaⁿ: Caljooꞌndyoꞌ ñjaaⁿñe, calaneiⁿꞌyoꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ja jo̱tya̱ luaaꞌ nntseina̱ⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñennco̱. Maljooꞌndye joona matyeꞌ tyolaꞌneiⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ¿Chiuu waa lꞌana? Cweꞌ ljooꞌndye ncuee na luaaꞌ, cwati ya na teiñoom, ljooꞌndye joona matyicwaⁿ na cwindana. Quia na tyiñom, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ cwilꞌaꞌyoꞌ? Aa jndaaya, ꞌu maestro. Chiuu waa ñꞌoom tꞌmaⁿ ya jeꞌ, aa tinda̱a̱ nlꞌaaya. Ee, chi nda̱a̱ nnda̱a̱ya. Cwiicheⁿ cwindiiꞌ calajnda̱ꞌyoꞌ chaꞌ na tiwañjoom na wiꞌ ꞌo calaneiⁿyoꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌo nndaꞌa nntseineiⁿ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌo caljooꞌndyoꞌ ñjaaⁿ, majuu tsꞌiaaⁿ calꞌaꞌyoꞌ, ya ta. Tjaa ta na nntseineiⁿ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Aa joo na jayocheⁿ na luaꞌndyo̱ wjaⁿ na ñeꞌcwaⁿ mañeⁿ na cwilaneiⁿ na ndya cwilacꞌuaandyueena. Sa̱a̱ canda̱ na teiquiaaⁿ jeꞌ matyicwaⁿ ꞌndaꞌna, jnda̱ na cwiicheⁿ ndiiꞌ. ꞌNaⁿ na nluii ꞌnaⁿ na ya, jeeⁿ nchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na tisꞌa jeꞌ na ya. Chiuu waa nlꞌaaya, chiuu waa na nnda̱a̱ nleitiuutyeeⁿya oo na nlꞌaaya quio ñꞌoomwaañe, ee xeⁿ na tilꞌaaya ꞌnaⁿ na ya nnꞌaⁿya, ljoꞌ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ na mꞌaⁿndyo̱ tmaaⁿꞌ congregación cwilꞌuuya. Mꞌaⁿndyo̱ tmaaⁿꞌ nnꞌaⁿ na cwitjomndye na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndye Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cantyja ꞌnaⁿyoꞌ xueeꞌ watsꞌom na mañequiaa Cristo, chaꞌwaa nacjooꞌ Biblia nliuuya congregación jndyunaꞌ. Ndoꞌ xueeꞌ watsꞌom na cwilꞌa nnꞌaⁿ tsjoomnancuewaañe jndyunaꞌ católica. Xeⁿ na cwilachuiiꞌna xueeꞌnaꞌ universal cwiluena. Sa̱a̱ xueeꞌ watsꞌom na ntyjoo nacjooꞌ Biblia joꞌ congregación. Xeⁿ na juu congregación waꞌ, xeⁿ na juu tmaaⁿꞌ waꞌ na mꞌaⁿna mandiina ñꞌoom chaꞌtso ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na cwilaneiⁿ, ndoꞌ titsꞌaa tmaaⁿꞌ waꞌ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na mꞌaⁿndyo̱ juunaꞌ jeꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cwitjeiꞌndyo̱ ñequio nnꞌaⁿ na tiñeꞌlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jaa cwilꞌuu cwitjeiꞌndyo̱ ñequio joona chaꞌ na jaa nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ nquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom, talaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ cweꞌ ꞌnaⁿ na cwilꞌa nnꞌaⁿ. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ, yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nlꞌaa tiñeꞌlꞌaa. Aa nchii mañecwii xjeⁿ jaa ñequio naⁿꞌñeeⁿ. Mañecwii xjeⁿ jaa tjeiꞌndaꞌ. Ee xeⁿ na jaa mayuuꞌ na ꞌndya̱a̱ na mꞌaⁿ ee tilaꞌtꞌmaaⁿꞌna Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaa luiiꞌ cwintyjaaꞌ nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, sa̱a̱ xeⁿ tilꞌaa ljoꞌ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, aa cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ jom. Jaa cwilꞌaa ꞌnaⁿ na jaa lꞌue nꞌo̱o̱ⁿ cweꞌ jndo̱ꞌ jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, cweꞌ nquiu nquiuuya ljoꞌ ꞌnaⁿ matseina̱ⁿ. Mañecwii xjeⁿ na tjeiꞌndaꞌna jaa chaꞌxjeⁿ na matseina̱ⁿ nacjoo nnꞌaⁿ na cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndye ꞌnaⁿ, maluaaꞌ nntseineiⁿ jaa. Joꞌ chii jaa nda̱a̱ nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom tmaaⁿꞌ congregación ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, matseina̱ⁿ ñꞌoom meiiⁿ na ndiꞌ na jaa laxmaaⁿya nnꞌaⁿ naquiiꞌ nꞌom na nlꞌa ꞌnaⁿ na matyꞌiomya na ñequiiꞌcheⁿ ꞌnaⁿ na xcwe, chaꞌxjeⁿ na matseineiⁿ ljeii. ꞌO cwintyꞌiaꞌyoꞌ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ, mꞌaⁿ yolcu ndyua. Nntyꞌiaana cwii tsoom xjo̱o̱ na jnda̱ tquieñe, ntyjo̱ jaacaⁿ, cweꞌ tsꞌom lꞌeeꞌ ntyjeeꞌñe jom, ñequiooñe oo tiooñe. Yolcu ndyua na xcwe na neiⁿcooꞌndyena jeꞌ, cwilaꞌmo̱ⁿ na cwiluena jeꞌ, jom na we. Aa jeeⁿ maxcwe ꞌnaⁿ na cwiluii jeꞌ. Teiⁿtyeⁿñe na we, ee, na we, catei, tiꞌndyo̱ tsꞌoom juu cweꞌ tyeⁿ ñeeⁿ, cwilue nnꞌaⁿ, aa xcwe na waꞌ na cwiluii oo ꞌnaⁿ tixcwe. Hasta cwitue nnꞌaⁿ cwii ñꞌoom na ticueꞌ tsꞌom nacjooꞌ cwii tsꞌaⁿ tquieñe. Ndoꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ jaa nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ chaꞌtso na nlꞌaa ñequiiꞌcheⁿ nlꞌaa ꞌnaⁿ na xcwe, matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia na saayaaⁿyâ ndyo we xueeꞌñeeⁿcheⁿ ñꞌeⁿ cwii tiꞌchjoo ñꞌeⁿndyo̱ ticueꞌ tquieñe, ntyꞌiaayâ cwii tiꞌxio̱o̱ na jnda̱ tquieñe na mañjeⁿꞌ tsꞌom qui na ta macaaⁿ aa chii mꞌaaⁿꞌñe ndajndeii cwii we xjeⁿ jom. Mañjeⁿꞌndyo̱ na ta jeꞌ, ñequiiꞌ tco machꞌee tsꞌaⁿ luaa na catei tsꞌaⁿ. Juu na jnda̱ tquieñe aa waa cwii ꞌnaⁿ na nntsꞌaanaꞌ quia na jnda̱ tquieñe tsꞌaⁿ. Joꞌ matso juu tsꞌaⁿ na ñꞌeⁿndyo̱ jom tiꞌxio̱o̱, ñequiiꞌ tco macjo̱o̱ⁿꞌ meiⁿ ꞌnaⁿ txiluaa cꞌom. Nchii na macjo̱o̱ⁿꞌ ee jom tcu jnda̱ mawaa jom. Sa̱a̱ na luaaꞌ cwilꞌuu nacjoomꞌ ee ticueꞌ nꞌom jom. Sa̱a̱ quia na ꞌu xcooꞌ ncjeꞌñom na ꞌu nncjaꞌya ndoꞌ ta ꞌnaⁿ txiluaa jeꞌ sin txiluaa macjaꞌ chiuu waa macheꞌ jeꞌ. Ndoꞌ wjaannom cwiicheⁿ ntso aa jeeⁿ macjaꞌ tixio. Ndoꞌ jeꞌ, chaꞌtso ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nlꞌaa ꞌnaⁿ na xcwe tindueeꞌ na ticueꞌ nꞌom cwii tsꞌaⁿ luaꞌ cwiicheⁿ tiaꞌ na waa. Cwii jnaⁿ cwilꞌaa na ticueꞌ nꞌom cwii tsꞌaⁿ na cwintyꞌiaaya jom joꞌ chiuu waa na waⁿ, chiuu waa na jaacaⁿ, chiuu waa colo jom, chiuu waa xqueeⁿ. Yocheⁿ na cachjoondyuꞌ, joꞌ cachjoondyuꞌ. Yocheⁿ na ndyuandyuꞌ, joꞌ ndyuandyuꞌ. Yocheⁿ na tquiendyuꞌ, joꞌ tquiendyuꞌ. Titsuuꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, chaꞌtsoñe na nncjaatquiee ndoꞌ ꞌo xco tseiiⁿ ꞌnaⁿ na cje mꞌaⁿꞌyoꞌ. Ñequiiꞌcheⁿ nlꞌaaya ꞌnaⁿ na ya joꞌ ticwinquiiⁿya nlꞌaa ꞌnaⁿ na ya. Lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya xeⁿ na ꞌo naⁿnom ndyua, ꞌo yolcu ndyua nntyꞌiaꞌyoꞌ cwii tsomxjo̱o̱, cwii xio̱o̱ na jnda̱ tquieñe, cwintyꞌiaꞌyoꞌ tsaⁿꞌnaⁿ chiuu cweꞌ ya jom. Nchii na ꞌo scu, nchii na ꞌo cwitueꞌyoꞌ ñꞌoom scu, nchii ꞌo cwitueꞌyoꞌ ñꞌoom sꞌa nacjoomꞌm. Xeⁿ na ꞌo cwileiñꞌomꞌyoꞌ lꞌaꞌyoꞌ na ya jom cwii ꞌnaⁿ, luaꞌ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nlꞌaaya ꞌnaⁿ na ya, joꞌ na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa. Nchii na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na tisꞌa. Ajá, cwiicheⁿ xuee nleiꞌnaaⁿya joꞌ libro Mateo matseineiⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na nlꞌa tsꞌiaaⁿ. Ntꞌom naⁿmꞌaⁿꞌ lꞌana tsꞌiaaⁿ, ntꞌom naⁿmꞌaⁿꞌ tilꞌana tsꞌiaaⁿ. Cweꞌ manda̱ tsꞌaⁿ na titsꞌaa tsꞌiaaⁿ toꞌñoom tsoñjeeⁿ na nntsꞌaaⁿ tsꞌiaaⁿ, matso ljeiiꞌñeeⁿ, sa̱a̱ jluiꞌ tsoñjeeⁿꞌñeeⁿ lꞌo̱o̱ⁿ, toꞌñoom cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na sꞌaa tsꞌiaaⁿ ndoꞌ majuuto jndye tsꞌom toꞌñoom. Joꞌ tsꞌiaaⁿ ee titsꞌaaⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ndoꞌ jeꞌ. Quia na nncwjeeꞌ Cristo xeⁿ na nndyontyꞌiaaⁿꞌaⁿ jaa tilꞌaa ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya. Juu ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nntoꞌño̱o̱ⁿya, toꞌñoomto cwiicheⁿ tsꞌaⁿ juunaꞌ. Joꞌ chii macaⁿnaꞌ jaa nleijnda̱a̱ya ndoꞌ nleitiuuya cantyja ꞌnaaⁿꞌ tiempo na mꞌaaⁿya ee tꞌmaⁿ tsꞌiaaⁿ na waa na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya. Caleiꞌnaaⁿndyo̱ nacjooꞌ libro Hebreos capítulo 3, versículo 14. Matsonaꞌ luaañe joꞌ, capítulo 3, Hebreos capítulo 3 versículo 14 ñequio 15, nnto̱ꞌa 13 yati. Matsonaꞌ luaañe: ꞌO jeꞌ, ꞌio ndi ꞌio quiaꞌyoꞌ na tꞌmaⁿ nꞌom ncꞌiaaꞌyoꞌ, yocheⁿ na ndicwaⁿ wanaaⁿ na matseineiⁿ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na teiljeii cantyja ꞌnaaⁿꞌnaꞌ. Chaꞌ tjaa ꞌñeeⁿ juu quiiꞌntaaⁿꞌyoꞌ na ñequiuꞌnnꞌaⁿ jnaⁿ juu na mati nntseiquieꞌ tsꞌom. Cwindya̱a̱ya jeꞌ, versículo 14: Ee chaꞌ nnda̱a̱ nlaxmaaⁿya cwentaꞌ Cristo macaⁿnaꞌ na caljooꞌndyo̱tyeeⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ chaꞌxjeⁿ quia na to̱o̱ꞌa na cwintyjaaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya jom hasta na macanda̱. 15. Chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na matsonaꞌ: Xeⁿ xuee jeꞌ cwindyeꞌyoꞌ ñꞌoom na matseineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chiuuwaa, tjaa na cho ljeii joꞌ na cje ꞌo calanda̱a̱ꞌndyo̱ joꞌ. Talaquieꞌ nꞌomꞌyoꞌ chaꞌxjeⁿ lꞌa nnꞌaⁿ Israel quia tyolawendyena nacjoomꞌm. Aa jnda̱ ñejndiꞌ ꞌu oo aa mantyjiꞌ ꞌu ljoꞌ ꞌnaⁿ lꞌa nnꞌaⁿ Israel na tꞌmo̱ⁿnaꞌ jlaꞌwena nacjooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ nnda̱a̱ nntseiweñe nacjooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nquiuꞌ ꞌo? Taꞌnaⁿ, tiyuꞌ? Sa̱a̱ ljeiiwaa matsonaꞌ nnꞌaⁿ Israel jlaꞌwendyena nacjooꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndiꞌ nchii na jlaꞌwendyena nacjoomꞌm na lꞌajndiindyena jom. Sa̱a̱ jlaꞌwendyena nacjoomꞌm ee tilꞌana yuu sa̱ꞌntjoom. Sa̱a̱ jnaaⁿꞌ na tilꞌana yuu na lꞌue tsꞌoom, ljoꞌ na tjoomna jeꞌ? Tja̱na. Aa joona sa̱ꞌntjomna jom jeꞌ? Tuaa cwii ꞌnaⁿ na joona jlaꞌwendyena nacjoomꞌm. Sa̱a̱ matso cwii ljeiiꞌñeeⁿ: Tsꞌaⁿ na nntseiweñe nacjoomꞌm mati jom nquiñjaaⁿ nntseitiomjneiⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ. Jom nntseitiomjneiⁿ. Xeⁿ na jeꞌ cwindya̱a̱ya ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matseineiⁿnaꞌ, na matso na chiuuwaa nlꞌaaya, ndoꞌ xeⁿ na tilꞌaaya, na mandyeꞌyoꞌ chiuuwaa tjoom nnꞌaⁿ Israel na tilꞌana, tilaꞌnda̱na, ticwjiꞌyanaꞌ joona, sa̱a̱ chaꞌ na nncwjiꞌyanaꞌ jaa, nlꞌaaya ndoꞌ nndya̱a̱ya chiuuwaa na matseineiⁿ ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nda̱a̱ya xuee jeꞌ. Cwilꞌuuya amén. Cweꞌ manda̱a̱ nleiꞌnaaⁿya Hebreos capítulo 12 versículo 3. Hebreos capítulo 12 versículo 3. Cwii tsꞌaⁿ catseiꞌnaaⁿya ñequio ñꞌoomtsco chaꞌ na nndya̱a̱ chiuuwaa matso ñꞌoomtscowaꞌ joꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nchqueeⁿ tsꞌaⁿ. Cwa ꞌo yolcundyuaa Biblia ñꞌoomtsco cwicꞌuaa joꞌ versículo 3. Chiuuwaa matsonaꞌ? No se canse, joꞌ jeꞌ. Ñꞌoom na tincwijndyaaꞌ tsꞌaⁿ, ndoꞌ ñequio joꞌ ljeiiwaañe jlaꞌtancoꞌna na tilanchqueeⁿꞌndyoꞌ. Ee juu ñꞌoom na nncwinchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ, majuu ñꞌoom na jnda̱ teijndyaaꞌ tsꞌaⁿ. Majuunaꞌ. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ jaa ndiꞌ tilanchqueeⁿꞌndyo̱ na nlꞌaaya yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Tilanchqueeⁿꞌndyoꞌ ndoꞌ meiⁿ ticantycwii na tꞌmaⁿ nꞌomꞌyoꞌ na wiꞌ na cwiwinomꞌyoꞌ ꞌo, ñecwii tco na macaⁿnaꞌ. Na joꞌ, na joꞌ. Aa cwilꞌuuya amén? Ñecwii tco na nntseimꞌaaⁿya chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom, chaꞌxjeⁿ na jom matsa̱ꞌntjoom joꞌ calꞌaaya, ee xeⁿ tilꞌaaya ꞌnaⁿ na ya, chaꞌ matso ljeii na cwileiꞌnaaⁿ teiquiuuꞌ, aa nnquieꞌntyjo̱ na nntoꞌño̱o̱ⁿya vida eterna oo aa xoquieꞌntyjo̱? Xoquieꞌntyjo̱. Xoquieꞌntyjo̱. Maxjeⁿ joꞌ jaa, maxjeⁿ joꞌ luaa ntsa cwitaaꞌ, maxjeⁿ joꞌ jaa, ndoꞌ mañꞌoommeiⁿꞌ na matso Cristo quia na nndyo̱lꞌua̱ya nnꞌaⁿ oo nndyo̱cho̱ya nnꞌaⁿ. Nntyꞌiaa, matso Ta Jesús, aa nquiuꞌ chiuuwaa tsoom? Nntyꞌiaa aa nljeii cwii wendyee. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na nntsomyaaⁿ na ñewendyee nljeiⁿ, chaꞌxjeⁿ na mꞌaaⁿ jeꞌ na majeꞌndyo̱ quiiꞌ watsꞌomwaa, aa ñecwii wendyendyo̱? Xeⁿ na jaa nlana̱a̱ⁿya jndiaꞌ watsꞌom católica lꞌuu, nncjeꞌñoom Cristo jndiaꞌ watsꞌom católica, aa cwii wendyee mꞌaⁿ? Jndye mꞌaⁿ. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na matsoom nntyꞌiaaⁿꞌ aa nljeiⁿ cwii wendyee? Ee tyolꞌana yuu na matyꞌiomyanaꞌ, nnꞌaⁿya. Ndoꞌ juu ñꞌoom na nntsaꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ, ñequio ñꞌoomwaañe, tiñecatsonaꞌ nnꞌaⁿ evangélico na joona jeeⁿ cwilꞌana yuu na matyꞌiomyanaꞌ, chaꞌ na ntyja ꞌnaaⁿ joona majndaaꞌya na nndyo Cristo, nchii joꞌ, nnꞌaⁿya. Naquiiꞌ católica xeⁿ na mꞌaaⁿ cwii we tsꞌaⁿ na machꞌee yuu na matyꞌiomyanaꞌ, ndoꞌ tinchqueeⁿ na machꞌee yuu na matyꞌiomyanaꞌ, tsaⁿꞌñeeⁿ cwinaaⁿ vida eterna ꞌnaaⁿꞌ jom, tintsꞌaa meiiⁿ watsꞌomwaꞌ macaⁿ, nnꞌaⁿya. Oo chiuu waa cwilaꞌno̱ⁿꞌ ꞌo? Xeⁿ na machꞌeeⁿ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiiⁿ na watsꞌomwaꞌ jndye nnꞌaⁿ cwilue na jeeⁿ tixcwe maꞌmo̱ⁿnaꞌ, sa̱a̱ xeⁿ na tsꞌaⁿmꞌaaⁿꞌ machꞌeeⁿ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chiuu nlꞌaa jeꞌ, nntso Cristo jom ja. Ee jom sꞌaaⁿ yuu na macaⁿnaꞌ. Ñecwii xjeⁿ ndyuee nnꞌaⁿ ndoꞌ na ñecwii xjeⁿ ndyuee nnꞌaⁿ na tisꞌa cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ oo na cwitueeꞌ naⁿꞌñeeⁿ ticueeꞌ tsꞌoom quia na nndyo Cristo ndiꞌ nchii ljoꞌyuꞌ oo wjaaⁿ yuu mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwilayuꞌ, jom wjaañê yuu mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na lꞌa yuu na lꞌue tsꞌoom. Ee nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ, na cwilayuꞌna majndye na mamꞌaⁿ. Jndye nnꞌaⁿ cwilue na ja matseiyuꞌ ñequio Cristo teindyo xuee na jnda̱ cwitquiuu chaꞌwaa chu joꞌ. Sa̱a̱ cwanti jeꞌ na mawjaa na cwileitquiooꞌ ꞌnaⁿ na cwiluii na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tjaaꞌnaⁿ, ee nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ cweꞌ cwilayuꞌ ncue. Cwii ljeii matsonaꞌ, nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ya na cwilayuꞌ naⁿꞌñeeⁿ, ee mati joo naⁿjndii, macweꞌ laꞌtiꞌ cwilayuꞌna. Ñecatsonaꞌ xeⁿ na ꞌu cweꞌ matseiyuꞌ ncueꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom waa na jneiⁿ, maxꞌiaꞌ tsaⁿjndii ee matsaⁿjndii macweꞌ laꞌtiꞌ matseiyoomꞌ. Ndoꞌ chaꞌ na nnquindyo̱ꞌ na ñoomꞌ tsaⁿjndii, chaꞌ na nchii ntyja ꞌnaaⁿꞌ jom mꞌaaⁿndyuꞌ, joꞌ ꞌu na ntyjiꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, matseiyuꞌ na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌu jeꞌ xuiiꞌ ee ꞌu nntsaꞌ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nntsaꞌ yuu na matsa̱ꞌntjoom ꞌu ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, joꞌ jeꞌ ꞌnaⁿ na cwiwitquiooꞌ mayuuꞌ nchii xꞌiaaꞌ tsaⁿjndii ꞌu. Sa̱a̱ xeⁿ cweꞌ matseiyuꞌ ncueꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿñe, Tyꞌo̱o̱tsꞌom jneiⁿ, Tyꞌo̱o̱tsꞌom sꞌaaⁿ chaꞌwaa tsjoomnancue, ndoꞌ tyootsaꞌ yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwileitquiooꞌ maxꞌiaaꞌ tsaⁿjndii ꞌu. Ndoꞌ jeꞌ mantyja ꞌnaaⁿꞌ jom mꞌaaⁿndyuꞌ. Ndoꞌ jaa nnꞌaⁿya, ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya luaañe, nda̱a̱ nnꞌaⁿ cwilayuꞌ matseineiⁿnaꞌ na tincwintqueeⁿya oo talꞌaaya na ntqueeⁿya na nlꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Calꞌaaya ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ, meiiⁿ na wiꞌ cwiwino̱o̱ⁿya, meiiⁿ na jndeiꞌ na nquiuuya. Ee joꞌ na nnda̱a̱ na vida eterna cwentaaya. Aleluya, amén. Joꞌ chii ñꞌoomwaa na nntseiñꞌo̱o̱ⁿya xuee jeꞌ nnꞌaⁿya, ticwinchqueⁿꞌ na macheꞌ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Aa matsuꞌ amén? Ticwinchqueⁿꞌ nnꞌaⁿya. Ticwinchqueⁿꞌ. Sa̱a̱ nchii cweꞌ nntsuꞌtoꞌ ticwinchqueⁿꞌ, ꞌu macaⁿnaꞌ catsaꞌ ꞌnaⁿꞌñeeⁿ. Catsaꞌ joonaꞌ ndoꞌ joo na nntsaꞌ joonaꞌ joꞌ cwileitquiooꞌ mayuuꞌ na tyoowinchqueⁿꞌ, tyoowinchqueⁿꞌ. Nnꞌaⁿ na jnda̱ tyꞌomnaꞌ na cwindyeꞌntjom, nnꞌaⁿ na cwitjo̱o̱ꞌ, nnꞌaⁿ na cwita, nnꞌaⁿ na cwitꞌmo̱o̱ⁿ, nnꞌaⁿ na cwilaꞌnaaⁿ oo nnꞌaⁿ na cwindyeꞌntjom ntꞌomcheⁿ tsꞌiaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌntaaⁿya, calajnda̱a̱ya na cwilꞌaaya joonaꞌ, na cwilꞌaaya joonaꞌ. Ee joꞌ ꞌnaⁿ na ya. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndyaꞌnaaⁿñe ja. Ñequio ljeiiwaañe na cwilaꞌnaaⁿya, lati tseintyjaaya ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na ticwinchqueeⁿ tsꞌaⁿ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ. Ee chaꞌxjeⁿ matsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, jeeⁿ jndye nnꞌaⁿ cwilayuꞌ mꞌaⁿ, sa̱a̱ na nlꞌana ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ jeeⁿ ntqueeⁿna. Ndoꞌ na jeeⁿ ntqueeⁿna, joꞌ na cwintyꞌiaaya jeꞌ quia na nndyo Cristo aa nljeiiⁿ cwii we ndyee tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ ꞌnaⁿ na jom maqueeⁿ. Xeⁿ na tiljeiiⁿ, ꞌo calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ cwaaⁿ nnꞌaⁿ nueⁿꞌ. Ee nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ ñequio jom nmeiⁿ jndye mꞌaⁿ, sa̱a̱ tyooluii na lꞌue tsꞌom. Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌnaaⁿꞌñê ja.